Allez-y. Alò, a ki pwen nou té rivé ? Wi, donk, mwen té ka di ke... Wi, prèmié moun. L'AM4, lè l'AM4 rivé, té ja ni an travay ki té ka fet. I pa té ka fet fondamantalman épi an baz aprantisaj an fòm lékol. Paske nou té ka wè adan fonksionnman, adan transmision, nou ka di loralité, oral, imité mwen, fè sa ou ka wè, ainsi de suite. É sé manmay-la fè an travay rechèch anlè an fòm téorik ki fondamantal, ke yo dévlopé, yo fè dé matiè avè sa, yo fè dé CD pou mémorizé tout an séri de rechèch ke yo fè. Sé liv-la, mwen pansé liv-la sé dé pion andidan dé référans ba moun ki ka vini jòdi. É sa pèmet ke adan dot koté, dot asosiasion... Dayè, de l'AM4, pliziè asosiasion wè jou. Sé apré ke mwen kité l'AM4, mwen kréyé Kabell. OK. É ni dot asosiasion, Lariviè-Pilot, ni an asosiasion ki sé osi dé manmay ki kité l'AM4. Ni anlo koté ke dé asosiasion wè jou, apré ke yo débaké, yo aprann l'AM4, ki ba yo dé baz, épi yo ka pòté'y dot koté. É mwen ka pansé ke sa sé bagay ki enpòtan. Sa ka montré ke nou ni an vivié ki trè rich é ke nou poko fini eksploré ni eksplwaté. Donk, mwen ka pansé ke a nivo transmision-an, pasé de loralité a la fòm pratik lékol, sé sa ki déklanché an adézion asé laj. Alò, mwen, mwen ni an kestion, paske pandan mwen té ka préparé émision-an talè-a, mwen té ka réfléchi a an bagay, sé an tem nou abòdé pliziè fwa anlè radio-a, pa jik an bout. Ki riga ou ni, ki manniè ou ka wè zafè lé rézo sosio épi bèlè-a ? Eske sé an bagay ki ka balansé bèlè-a, ki ka ba'y an fòs, ou eske sé an bagay ki pa ni, mwen pa anvi di ki pa ni an avantaj, ki pa, vwala. Kisa ou ka pansé di sa ? Konpè mwen, tout bagay ni dé fas. Rézo sosio-a jòdi jou, ou pé pa arété'y. Donk, ou ni entéré viv épi, ou ni entéré pran adan'y tout sa ou pé pran. Si ou éséyé lité kont li, ou nèt. Donk, ou pran tout sa i ka ba. Mwen ka pansé ke apati di rézo sosio-a, paske kominikasion-an fondamantal anlè rézo sosio-a. Donk, la, i ka pèmet éfektivman fè konnet travay ki ja fet, fè konnet lé moun ki ka é ki ja fè. É an fouchet, an kouto, an fouchet fet pou manjé, mé an fouchet, si ou planté'y la, i ka mété'w la. Donk, rézo sosial-la, sé menm bagay-la. Wi, si ou sèvi'y épi an objektivité, i ka fè travay-la vansé. Si ou sèvi'y pou dot bagay, i ka ralanti. Alò, nou va vini anlè bèlè-a toutalè, paske sé an bagay ki fondok, ki pé pa pasé anlè'y, notaman adan parkou'w. I ka sanm mwen ou té ka di nou talè-a ke ou ka travay anlè lang nasional nou. Eske ou pé espliké nou la osi ki parkou ou fè adan domèn-tala, épi poutji lang nasional nou ? Alò, volontèman, pou lé zoditè, mwen ka di man pa sèvi mo kréyol, non, mwen ka di lang nasional, sé an chwa. É poutji pa, mwen pa sav, anglé, panyol ou an lot bagay ? Koumansman, mwen di'w ke sa ki ka défini an pep, sé lang li épi kilti'y. Donk, si man klè ke pep Matinik ka ekzisté, lang fondok li, sé lang matènel li. Lang manman tout pep-la palé, sé lang kréyol-la. Kon ou ka di nasional, mé dot manmay ka kriyé'y osi dot, an séri de non. Mwen ka kontinié di kréyol pou an rézon tou senp, paske man pa lé rantré adan pies klivaj pa rapot a travay ki ja fet alantou lang-lan é ki pou jòdi-a ka kréyé an sinèji toujou. Sé sa ki ka pèmet ke nou fè an liannaj épi Gwadloup, Giyàn, an fet, tout lé péyi kréyolopal, jisteman. Man ka pansé ke sa enpòtan ke nou gadé an sèten bagay ki ka pèmet kontinié travay ke Bannzil, ki vé di liannaj tout zil, fet adan sans-tala. É man ka rakonté'w, prèmié fwa mwen ni souvni ke manman mwen palé fransé ba mwen, mwen té ni 11 an. É mwen té kay an doktè. É lè manman palé ba mwen an fransé, mwen pa menm konprann, piske manman pa janmen palé. Mwen ka gadé lamatè mwen, mwen ka di, mwen ka gadé doktè-a. Ou koumansé faché, bien sûr. Mwen pa konprann. Mwen ka gadé lamatè. Ka répété sa bien. Manman palé fransé. É sa manniè pou di'w ke an fanmi mwen, dépi piti, toujou palé kréyol. É anrasinman-an la, sa vé di ke avantaj sé bagay-tala ni, lè ou ankré adan sa, sé ke sa ka pèmet ke ou kabéché an kréyol, ou réfléchi an kréyol. Donk, mwen kwè otan mwen, pétet sèten frè mwen ek sè mwen, nou ni kapasité di chwazi. Pa egzanp, nou adan réinion-la, si man ka di, bon, jòdi-a man ka pran kontrandi-a, sa ki sòti an ki lang, kréyol oubien fransé. Nou ni fasilité-tala. Mé pli souvan ki rarman, man ka pran an kréyol volontèman, paske man lé antretjenn sa. Donk sé sa, man pa janmen ba bouch mwen labitid palé anpil fransé. Sa man ka raplé anpil manmay, sa pa lé di ke man pa sa palé fransé. Man trè alez adan lang fransé-a, é sé pou si man osi alez adan lang kréyol, paske man konnet limit ant dé lang-lan. Sé pou sa sa enpòtan. Paske an patjé moun fè kwè ke lè ou aprann, lè ou pwofondé lang kréyol-la, ke sa ka anpéché'w palé fransé. Sé bien okontrè. Tout à fait. Sé bien okontrè. An fwa nou rivé konnet limit dé lang-lan, nou ka fè lé dé vansé. Alò, jistèman, ki manniè, menm kestion ke pou bèlè-a, ki manniè pep Matinik évolié anlè kestion-tala, anlè kestion kréyol-la? Eske sa moun té ka di dan lé zanné 70, hen, man kay fè rapidman, sétadi, sé bagay vié neg, sa ka anpéché moun aprann lékol, sa pa ni pies avni, pa ni bak kréyol, et cetera. Eske sé diskou-tala, sé dé diskou ou ka tjenn, ou ka tann toujou, padon, lè ou ka fè sé entèvansion-an, ou eske bagay-la évolié, sétadi ke jòdi-a, ni bokou plis manmay ki ka konprann enpòtans travay-la ke ou épi dot moun ka fè? É plizié étaj ke man yé Lakarayib, man ké di'w ke si Matinik té ja endépandan, kréyol-la té ké tou poutet. Kréyol-la ek bèlè-a rété osi fò paske yo ka pèmet nou rézisté. É fok sé manmay-la bien konprann sa. Sa ou ka di a, répété, répété sa ou ka di a. Kréyol-la... Paske mwen, man ka konprann sa ou ka di a, mé sa ou ka di a kèlkepa, sa fondal natal, sa fondal natal, mé sa grav osi, mé si moun pa vwayajé dan Lakarayib, man alé Dominik, é man konstaté sa ou ka di a. Man alé Dominik an 2005. É man rann mwen kont ke tout manmay ki té ni mwens de 40 an pa té sa palé kréyol. Menm sa ki ni 40 an. Si éfektivman nou té ja pran responsabilité nou, sa pa té ké vini ésansiel ankò. Jòdi jou nou ka pwofondé'y. Sa lé di ke jou, man ni lespwa é lasirans ke an jou péyi-tala ké endépandan. É ké libéré. Sa vé di ke sé pou sa ke sa enpòtan matjé pou sé manmay-la ni an tras. An baz. An baz pou yo kontinié. Paske sa pé ké vini an rézon pou yo konbat ankò. Mé jòdi jou, sé li ki ka pèmet ke nou rézisté. Sé an zouti pou nou rézisté. Ni an konba militan, sé épi bèlè-a nou ka tjenbé yo, nou ka fè yo rété trankil. An kout tanbou, défwa ka malmennen tet yo. É eske ou pé ba nou yonn dé egzanp aksion ou ka mennen alantou lang-lan? Prèmié aksion man ka mennen, sé palé, prèmié aksion ki fok mennen alantou lang-lan, sé palé kréyol tout lè. Antouka, palé pli souvan ki posib. Man pa ka oblijé pèsonn palé kréyol. Sa ki enpòtan, dépi plis ki 30 lanné, man fè le chwa, man désidé, sé kréyol man ka palé. Sé kréyol man ka matjé, ke sé swa ba ladministrasion ou pa, paske ba mwen, si i ka egzisté, fok sèvi'y. Si yo mété'y ka pati épi diplòm, sa vé di fok sèvi'y. Paske dayè, menm si yo mété'y ni diplòm alantou'y, épi yo mété'y lékol, sa té pé et yonn dé manniè lé pli fasil pou yo té tjwé'y. Lè yo ba tou sa fas. Paske sa ka pèmet di konsa, bon, nou ja genyen konba. Alòske ou lwen di genyen konba, paske ou ka pasé an mitan lakou lékol sé ti manmay-la, yo pa ka djè palé'y an tjwé. Dézièm bagay, mwen ki ka dè tanzantan maché, fè espò dan lé parkou spòtif, tanzantan mwen ka prété zorèy mwen tou pré sa moun ka di, pa pou makrélé, sé pa kouté ki lang sé moun-lan ka palé. Ou ka gadé dé gwoup manmay ki ka maché, laj nou pli gran, mwen ka di, atann, sé poutji sé moun-lan ka palé fransé a laj yo? Sé an manniè pou di'w ke menm si tou sa travay ka fet, sé moun-lan menm ki té ja koumansé anrasiné adan'y la ka sòti pou yo kréyé sa ki ka rann yo alez. Poutji? Sa vré osi ke travay-la ki fet alantou lang kréyol-la, i ni anlo manmay ki ka fè patjé ripwoch pa rapò a dé mo nef. É sé manmay-la ka anni désidé ke lang-lan pa aksésib ba yo ankò. Alòski tout lang an mouvman. Lang fransé-a, chak lanné, i ni otan mo ki ka mò ke i ni mo nef ka antré adan li. Épi i ni mo arab adan, i ni mo toupatou. Wi, i ka pran mo toupatou. Épi lé lang ki alantou, i ka anrichi. Dayè, sé pou sa, alò, mwen, man pa té ni chans fè sa. Man pa té ni chans pran kou kréyol lè man té o kolej. Mé chans mwen, é man rann mwen kont apré ke sé té an chans. Man fè kolej mwen Gwadloup, é man fè kolej mwen Gwadloup, kolej Kapestè Bèlo. Alò, pou sa ki ni référans-la, kolej Kapestè Bèlo, sé Hector Poullet é Liliane Telchid. Sétadi dé met pies, prèmié diksionè kréyol, et cetera. Donk, travay fondas anlè kréyol-la. Donk, sa sé an prèmié bagay. É anfet, ou té ni an bibliotek-la, anfen, CDI, kon nou té ka di a lépok, é ou té ni tout sé liv-la. Donk, sé la man aprann matjé, sé la man aprann li, et cetera, et cetera. Bon, é sa ka sèvi mwen jiska prézan. Mé sé vré ke mwen ka fè an konsta, é sa ka choké mwen tibwen, sa ou di a. Sé dé, wè, dé manmay adolésan, dé ti bolonm an plis, hen, sa ankò pi grav. Ki antrè yo ka jwé, ka machin, ka diskité, sé pou sa ka palé fransé : « Oui, tu sais, je l'ai vu. » « Voilà, tiens, passe-moi la balle, frère. » Wè, mwen, boul-la, ban mwen, frè. Man ka kouté sa, man ka di, mé kisa ki la ? Non pa ke fo pa moun palé fransé, mé koté ou té ké wè, a lépok nou, dé manmay, dé jenn ti bolonm ka palé fransé antrè yo. É sa ni telman enfliyans adan zafè langaj-la, ke sé moun-lan ka transbòdé sa ki ta fanm anlè nonm adan langaj-la. Kan ou tann dé jenn tifi, jenn ti fanm ka palé, yo ka kriyé kò yo frè, telman yo ankré, sa ekstraòdinè, lè éta-la. É sa ka mandé an kabéchaj, hen, paske... Wi, wi, non, non, mwen ka pansé fok nou... Sé fi-a ka kriyé kò yo frè, paske yo antré adan lojik. Mwen ka pansé fok nou réfléchi, kabéché anlè sé bagay-la, paske mwen, sa ka pozé mwen kestion, sa ka pozé mwen dé kestion, bon, sé pa sijé jòdi-a, mé fok sé an bagay nou ka réfléchi anlè sa, ke lé lengwis é tousa ba nou avi yo anlè manniè bagay-la. Sé menm pa lang, sé pa évolision lang-la ki ka pozé mwen pwoblem, sé manniè izaj lang-la, manniè sèvi lang-la ka évolié, man ni di mal a konprann. Non, mé bon, man pran sa, man pran kontèks-la, mé man anvi di, lè yo ka di, yo pa ka menm di an kréyol, sé an fransé yo ka di. Wè. Menm si yo ka palé kréyol, yo ka fransizé'y tou, yo kriyé kò yo frè. Donk, sé an konotasion yo ka bay, mé monchè, i ni kabéchaj pou pòté telman anlè sitiasion nou... Non, nou rété an travay. É akoté, nou palé di bèlè, nou palé di lang nou, es ou ni dot domèn ou ka entèvini ankò adan zafè ? Man koumansé lavi mwen, man té agrikiltè. Agrikiltè, paske tout sa lié épi bèlè-a, tout sa lié épi lang-lan. É tè-a, ba mwen, i fondalnatal. Konba-la, sé pa mwen ka mennen. Man kwè sé, sé woch-la, kwa. Sa sé wok-la, sa sé woch-la. É sa osi sé konba mwen. Menm si man mwens prézan ki ni 20 an, mé sé konba mwen. Sa vlé di ke ou pé pa disosié tou sa ki fondalnatal ba pep-la. Tè-a, fok pep-la prézèvé, prézèvé. Lang-lan, kilti-a, tou sa lié. Donk, ou pé pa détaché sé konba-tala. Donk, sé, épi, monchè, ki ou lé ki ou pa lé, ou pé pa mennen tout sé konba-tala, si ou pa ka mennen konba imanité-a menm, konba sosial-la. Paske si sé pou prézèvé tè-a, épi ou ka kité pep-la yonn flanké lot, sé pa lapenn. Wè, sé pa lapenn. Paske ou pé ké ni pèsonn pou tè-a ou ka goumen ba li. Ni pou palé lang-lan, oubien dansé bèlè-a. Alò, lè ou ka palé di lagrikilti, sa ka fè mwen sonjé an réfleksion mwen té tann. É sé manmay bèlè ki té ka èspliké sa. Dan lévolision bèlè-a, i té ka di, mé ni an bagay ke pétet nou ka ped, ke nou pa ka rann nou kont, sé ke tout sa ki, notaman lé pawol, lé chanson bèlè, baz-la, sé lavi lakanpay a lépok. Donk, sé lé rapò ant nonm épi fanm, sé sa ki té ka pasé an travay, lé ti pwoblèm yo trapé antrè yo, etsétéra. Èske, sa sé an kèsyon mwen ka pozé'w, adan lé konpozisyon bèlè jòdi-a, paske ni dé moun ki ka konpozé toujou, ni an manmay, si i ka kouté nou, mwen ka voyé an bèl bravo pou yo, sé, man kwè sé Christophe Frontier. Christophe Frontier, sé li ki vini an tèt mwen lòt fwa. Vwala, sé an manmay, mwen té sipri lè mwen tann lé konpozisyon'y, paske mwen toujou twouvé, sa sé avi mwen, é mwen pa spésyalis, mwen toujou twouvé pa té ni asé konpozisyon, mé mwen lé di modèn, entre guillemets, sétadi an bagay ki fèt la, la, aprézan. É mwen, lè mwen tann misié prèmyé fwa, mwen di, mé sé sa nou bizwen, mé sé travay-tala. Paske nou pa ka rivé adan dé paj lavi, paske sé bagay viv souvan, adan dé bagay ka fèt aktyèlman, konpozé dé mòso bèlè, é, mwen ka ékri an fransé, ankré'y adan réyalité jòdi-a, sétadi di planté'y, planté'y. É alò, sé sa kèsyon mwen. Èske jòdi-a, nou ka rivé fè dé konpozisyon bèlè pou ke an 2026, nou ni an bèlè dè 2026 ? Mé pa ni pyès kilti ki doubout. Tout kilti ka évolyé épi sosyété-a. Christophe sé an jénérasyon apré tout sé manmay-la ki té ka konpozé lakanpay. Donk sa nòmal ke konpozisyon Christophe, i ni konpozisyon ki ka pòté anlè lavi lakanpay osi, adan konpozisyon. Wi, toutafè. É i fè konpozisyon, i fè an mòso an bèlè lisid, anlè éfèktivman lé klocha. Mòso-tala èkstraòdinè. É i ka bay éfèktivman an larèl trè klè, an lidé asou sitiyasyon Matinik. Man ka rètyenn an fraz, vwala ka di'w té ni an tan, té ni an klocha ka pwonmné, aprézan chak lari ni klocha ki ta'y. Donk, a konbyen nou pé yé ? É sa sé an désen i fè la di sitiyasyon-an ki ka monté chak jou. Donk, ou pa té pé di sa ni 20 an di sa, menm si té ni yonn tousèl. Sa té an épifénomèn. Menm lakanpay té ni omwen an moun ki té asé marjinal, si nou pé di sa. Wi, bèlè-a ka avansé, ka évolyé épi tan. Donk, konpozisyon-an kay fèt éti konba-a ka fèt la. Konpozisyon-an kay fèt éti lavi-a, i ka fèt adan kay-la, an sité-a, i kay fèt adan jaden timoun-an. Sé chak moun-an ki ni an enspirasyon di sa i ka viv. Donk, wi, sé mannyè bèlè-a, sosyété-a ka évolyé, bèlè-a ka swiv li. Donk, sa enpòtan. Alò, mwen ka sipozé ou ka raplé'w di, mwen kwè sé Kali ki té fè sa a lépòk. I té fè an lyannaj ant lé Grivalliers, Bèlè Boum Bap. Bèlè Boum Bap, épi dé jenn manmay kon Elzi, tousa, ki té fè an travay alantou an lyannaj ant bèlè épi rap, dancehall, etsétéra. Sa sé té an travay ke mwen ka aprésyé, paske sé dé mizik ke mwen ka kouté, vi laj mwen, é mwen ka pansé ke travay-sa, lenpòtans sa té ni an, sé ke i rivé fè dé mizik ki pétèt pa té ka jwenn a lépòk, jwenn, épi fè dé manmay, sitou ki té jenn a lépòk, pétèt dékouvè bèlè, paske travay-sa sé enpòtan. Nou pa ka kwè ke nou kay rivé, sé pétèt pa fòséman objèktif-la, fè tout moun enmen bèlè. Mé si nou pé fè tout moun kouté bèlè, sé ja an prèmyé pasaj. Sé pou sa rézo sosyal-la fondalnatal, sé prèsk tout moun anlè'y. I ni an tèl kantité rézo sosyal ke sé moun-an anlè. Toutfwazétan, sa vré ke Bèlè Boum Bap la fèt, mé lè ou kouté travay bèlè nou fè dépi nanni-nannan, anlè an fòm évolisyon bèlè, bèlè modèn, mwen kwè tou sa kontribyé a pèmèt ke moun kouté bèlè-a an lòt mannyè. Donk, i ni an travay ki fèt a plizyè nivo, ke nou pa toujou rivé santré tout pou nou ka béché alantou yo. Mé fò pétèt an jou nou asiz épi gadé kantité travay ki fèt, tan adan bèlè-a, adan fòm tradisyonèl li, ke adan fòm évolisyon é an sans sosyété-a. Paske tout nésésè an réyalité. Tout nésésè, pa té ni pyès rézon ke an kout tan gita bas pa antré adan bèlè an jou. Donk, é tou sa ka montré bèl mélodi-a bèlè-a ka ba a, é pa ni pyès rézon ke bèlè pa ka antré adan koté nou ka viv. Ki fouti bèlè pé pa antré adan sal bal tou? Légliz. I adan. I adan, mé, alò, man pa anvi. Non, ou pé, pa ni pyès pwoblèm. Nou fè bagay vivan. Fòk sa, donk, pou sèten manmay, jis jòdijou, man kay anplwayé mo, sé a, sé prèsk an sakrilèj ke ou fè tanbou rantré adan légliz. Tandiske ni dé manmay ki ka konsidéré ke, prèmyèman, sé fransé pou palé an mès-la. Dézyèmman, ki zafè tanbou vyé nèg la adan bagay-la. Kisa, anfen, mwen konnèt li, mwen, mé ki vizyon anlè sa? Ou sav, lé manmay ki ka di'w konsa ke sé fransé pou palé adan légliz-la, pa anlè té pi pèsonn. Jòdi jou, mwen ka sonjé, mwen kwè sé an vyé madanm ki ka di, pa goumen épi moun fou. Kèl pasaj? Paske ou ka riské di li vini pi fou ki an fas ou menm. Épi gagné, wi. Mé ja fou. Mé épi an fè vidéo. Sa té bèl. Sa vré matjé. Donk, sa enpòtan pou nou konprann sa. Péyi-a ni tout modèl konba ki ja fèt, é ni plizyè nivo konba. Mwen ka tiré chapo mwen ba sé jenn labé-a ki pran konba-tala. Ki moun lé, ki moun pa lé, i ni otan nonm politik ki trayi. An krèy trayi. É a tou lé kan politik. Dayè, mwen ka pwofité pandan ou pozé kèsyon-tala. Si ou ka gadé yè, yè lè ou té gadé, ou té doubout an koté, ou ka gadé Jean Maran doubout la, Érichot oubyen tout sa ki té alantou'y doubout la, oubyen Trénelle, Mas Kokko, Branglidor, ou sav sa sé twa pati doubout. Jòdi sa pa ka ègzisté, konpè. Pa ni pyès pati politik ki pur ankò. Donk, nou pé pa fè pyès babiyaj pa rapò a an moun ki fè an désizyon pou éséyé fè an sitiyasyon vansé an lòt mannyè. Mwen, mwen pa ni pyès moun lavi ke mwen ka djoubaké épi bèlè légliz. Paske ba mwen sa fondalnatal ke, dè yonn, si an jou Matinik pran pouvwa an péyi, nou pé sèvi tanbou a légliz-la an lòt mannyè, piske nou kay nasyon. Mé i ja la. É fòk nou byen konprann sa. Apati di moman ou pran rèsponsabilité péyi'w, sa vré légliz ka rété anba rèsponsabilité, piske ou pé kay dékapité sa ki, OK? Fòk, voilà. Donk, sa vé di ke fòk nou konpozé épi pèp nou, épi tout branch pèp-la ni. Paske si ou, éfèktivman, ou rété adan dé klivaj, nou kay vini pli vyolan ki kolonyalis-la nou ka konbat la. É fòk nou fè atansyon. É sé pa lobjektif nou. Voilà. Donk, sa ki enpòtan jòdi jou, sé wè éfektivman, adan chak apò-la ke nou ka fè a, kisa ki bon, kisa ki pa bon. Mwen menm ka kwè ke toutan nou pé sanblé, liannen pep nou alantou sa ki ka fè lésans li, kilti, lang li, épi tè'y, sé an gran pa adan konba. Donk, si jòdi jou, éfektivman, an kout tanbou légliz-la pèmet an moun tann an béliya, kisiswa sa tem béliya ka dévlopé, i adan. I bon. É fok nou pran konsians di sa. Sétadi, fok nou arété goumen ant nou, alòske sé menm travay-la nou ka fè, menm si i pa fet épi, mwen ka pran an ti mo janti, menm koulè. Lè mwen palé di menm koulè a, sé pa koulè ras. Wi, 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 menm koulè-a, menm idéoloji-a, voilà, menm oryantasion. Voilà. É fok nou pran konsians di sa. I ni 10000 manniè aprann palé anglé. I ni 10000 manniè aprann palé kréyol, mé i osi ni 10000 manniè konsiantizé an moun. Piske tout moun-lan pa ka alé épi menm ritm-lan. An moun pé aprann dansé an pa bèlè adan, i pé aprann 20 pa adan an kadè, kon an moun pé pran 3 an pou i aprann an pa. Mé sa sé menm bagay pou tout sitiasion lavi-a. Donk, mwen ka senpleman pansé ke fok manmay lakay mété titak tolérans andidan fonksionnman yo, épi aksepté ke tout moun pa ka mennen konba-a menm manniè ki yo, mé konba-a ka fet, menm si sé pa épi menm balan tout moun té pé swété. Alò, avan nou vini avek dé kestion pou lafen, pou tibren konkli, ou palé nou di an asosiasion ke ou monté, i aplé Kabell. Eske ou pé palé nou titak anlè Kabell? Wi, Kabell, sé, mwen kwè lanné-tala Kabell ka antré asou 23èm lanné, 23 ou 24èm lanné, 23, 24 an, 24 an. É Kabell, sa lé di Kadans Bèlè Lékol. Sa sé an filozofi. Poutji? Paske ou té ni an tan, bon, mwen ka tann sa titak toujou, en. Sé moun-lan ka di'w konsa, mwen pa bizwen aprann dansé bèlè, paske mwen sé neg, sa an san mwen. É sa sé an bagay ki pa vré pies. Pa vré pies. Tou sa ou enmen, tou sa ou lé valorizé, fok ou aprann li. Piske fok ou fè'y bien pou an lot pé fè'y. Donk, adan sans-tala, Kadans Bèlè Lékol. Donk, lè ou rantré adan lékol lavi bèlè-a, ou kay pé palé di bèlè épi transmet bèlè. Sé sa sa lé di an gwo, filozofi-tala. Kabell adan chimen'y, nou ni kou bèlè, nou ka òganizé osi dé randoné, nou ka òganizé an bal chak lanné, an déjeuner dansant, an swaré bèlè. Nou osi ka fè kou kréyol. I ralanti la titak lanné-tala, mé nou ni an seksion osi ka fè dé kou kréyol. Épi, bon, nou ka fè tout animasion ke yo ka envité nou vini fè, nou ka jwé adan anivèsè, adan maryaj. Dayè, mi an bagay ki pòtalan. Ni presk an dizèn lanné, régilyèman, nou ka ni twa ou kat, sinon plis, entèvansion adan dé maryaj. É man ka pansé sa telman bel. I ka sanm mwen, ni an madanm ka fè mwen an ti zédou, an madanm ki dèyè kaméra ka fè mwen an ti zédou, é mwen té ka vini palé di sa, ka sanm mwen an désanm 2016, le 22, wi, wi, oké, papa, i ka pé pou nou. Mé fok pa bliyé sa. Ah, dakò. Le 22 décembre, sa ka fè 10 an lanné-tala. I ka sanm mwen zot té entèvini adan an maryaj Sentespri. É kom sé mwen ki té ka bay jou-tala, mwen ka, bel pasaj, mwen ka mété tout zafè. Fok nou pran kou pou sa. Ah ben, fok nou rifè sa lanné-tala. Mwen, ni dé manmay ki té sòti Gwadloup. É pami lé bagay ke yo té aprésyé adan maryaj-la, yo di mwen, mé, paske yo té tann palé di bèlè, yo wè dé, pétet dé zimaj anlè lé rézo sosyo déja alépok. Yo di mwen, nou té dansé mabèlo, notaman, menm mwen épi la mariée, nou té dansé mabèlo. É yo di mwen, mé sa bel, sa bel toubonnman, sa, vwala. Donk, sé pou di'w ke sa nou ka palé a la, sé pa bay fiksion, sé bay réyel, sétadi ke ni mwayen ou mété kilti-tala ki sé ta nou, toupatou, y compris adan maryaj, paske fo pa ke sa, fo pa sa rété an bay, pa ka di an fransé, an objè kiltirel ki pann an koté, fok sé an bay ki vivan. Donk, jistiman, sé menm manniè yo pa té lé'y rantré légliz-la, dot koté, i pa té ka rantré sé koté-tala non plis. Ah, sé klè. É man ka di, dènié fwa mwen entèvini adan maryaj, lé dé maryé té dé rèlijion diféran. Madanm-lan té advantis, épi misié-a té katolik. Yo maryé légliz katolik. Lè misié-a té ka diskité épi mwen, i ka palé mwen di sa i lé egzaktèman, i di mwen, non selman nou ké fè an ti animasion ba'y, mé i di mwen, envité tout envité vini fè an inisiasion ba'y. Mwen di, mé fout nou avansé titak plis ankò pa ke nou ka kwè. Paske ou ka wè manniè, éfektivman, lé rèlijion té ka rijété, é yo a dé rèlijion ki lyanné, yo mandé envité tout pep yo dansé bèlè. Dansé bèlè. Sa vé di ke lè nou ka di, pa egzanp, nou pa lé bèlè légliz, mwen pa kwè ke sé an rézon ke nou ni a la démach-la. Paske si sé manmay-la ki ka lyanné kò yo ka mandé ke bèlè-a pou soudé sa yo ka lyanné, fok nou fè atansion kanmenm a démach. Sa enpòtan. Alò, dé bagay pou nou fini, é mwen ké pozé'w kèsion anlè dé tématik. Jis avan, pou mwen di sé manmay-la ke Kabell, baz Kabell, nou bazé asou Lanmanten. Ok. Alò, ki manniè yo ka fè pou kontakté zòt? Vwala. Donk, nou ni an répétision tou lé mardi swè adan kolèj baz-la, Édouard Glissant. É man ké ba, man koumansé la, bon, man ké ba niméwo mwen, i pli senp, man pé tronpé an niméwo lézòt manmay-la, 0696 88 41 99. 88 41 99. Bon, alò, nou té ka palé dé rézo sosio la. Èske zòt ni, zòt prézan anlè yonn di sé rézo-a? Onètman, sa sé an chwa pèsonèl. Non, paske man pa lé, nou té anlè lé rézo, mé lè ou anlè lé rézo, lè ou pa ni an pèsonèl, ni lasosiasion ki asiz, ki ni moun ka réponn tousa, mwen menm, man an travay, man pa lé téléfòn mwen ka sonnen tout lè, sitou sé dé tou vènan ki pa oblijé sav sa i lé ègzaktèman. Sé moun-lan ka vini swa pa kiryozité, sa fè pèd tan, oubien yo ka vini pou suiv an moun, yo ka vini pou fè an lamòd, mé sé pa dé manmay ki, yo pa ka tjenbé bagay. Wi. É mwen, lè i fèk ni dé manmay kontakté nou, an jénéral, sé dé manmay ki ka rété, ki ka fè travay-la. Donk, kouman sa vini a, kréyé asosiasion, si moun-lan pa vini Kabell, i ké toujou touvé an aryè. Wi, wi, i ké toujou. Donk, mwen pa ni pwoblèm avè sa. Avè sa. Alò, pou nou bout anlè émision-tala, ki té trè entérésan, kòm dabitid, épi tout moun nou ka envité adan Fanm èk Nonm Vayan, asou Radio Apal jik an bout. Èske ou pé di nou ki manniè ou ka wè divini bèlè-a an Matinik, é sa ou ka swété pou bèlè-a? Man pa sav kisa pou réponn la non pli. Kon man di'w talè-a, ou ni an sosiété ki an mouvman, é mouvman-an ké bokou pli rapid. Mi an vwala Matinik kréyé an dans yo ka kriyé shatta. Wi, éfektivman. Donk, sa vé di ke dan 2 ou 3 lanné, fo pa nou étoné ke an krèy jestuel ka sòti dòt koté pou antré adan bèlè-a. Menm manniè kon lang kréyol-la ka ranmasé mo dòt lang. Paske fonksionnman jénès-la épi divèsité popilasion-an ka jwenn jòdi-a, ké pétèt mandé sa. Sa man ka swété, tout pa étan, pou réponn kèsion-an an dirèk, sé ke toupandan bèlè-a ké kontinié évolié épi sosiété-a, ke manmay-la rivé tjenbé omwen an sòk. Rivé tjenbé an sòk pou ke baz-la pèmèt ke transmision-an kontinié. Nou pé ké janmen anpéché évolision-an, mé fòk kité asé dokiman, asé ékri. Donk, pou nou, bravo ba tout moun-la ki ka fè sa, ki sé tout sa sipò, pou ke nou ni dé tras pou di kon sa, wi, sa la toujou. Alò, menm kèsion anlè lang nou, ki manniè ou ka wè évolision, ki manniè ou ka wè divini-a, épi kisa ou ka swété ba'y pou lé lanné ka vini? Pa ni diférans ant lang kréyol-la jòdi jou, fonksionnman'y épi bèlè-a. Kan ou kouté sé jenn manmay-la ki ka chanté a, sirtou sa ki anlè dancehall é dòt, chanté yo ni an krèy mo anglé andidan'y. Krèy mo anglé, é sa nòmal. Paske stil mizik-la, i anba enfliyans anglé, anba enfliyans dé péyi anglofòn. Toutfwa étan, si ni 20 an Matinik té ni pétèt an sèl asosiasion bèlè, jòdi jou i plen koté oti yo ka transmèt lang-lan, aprann lang-lan. Mé sé pou sa osi man ka di fòk nou fè atansion. An kontèl, i ni an bagay ki toupatou ka fèt dépi pliziè lanné, i ni 3 an man arété fè sa Kabell, sé zafè dikté kréyol. Man pa ka fè dikté kréyol ankò Kabell, paske dayè i ka fèt toupatou. É dé, sé moun-lan ka vini pétèt tèsté kò yo, épi yo pa ka viré bò bagay-la ankò. Man mété an stratéji an plas, man ka fè chak lanné an tiraj akrostich. Kon sa, man ka fè sé moun-lan rantré andidan lang-lan, pandan yo ka jwé, é yo ka kréyé an bagay ki ka matjé yo. Alò, èsplitjé sé manmay-la sé kisa an akrostich. An akrostich, sé an mo. Kontèl, man ka pran prénon mwen, Jean-Pierre, man ka mété doubout, J A, sé lèt-la yonn anlè lòt, épi anfas chak lèt-la, man ka fè an fraz. É ni ètsétéra dé modèl akrostich. Pli bèl-la, sé lè ou koumansé, lè ou fè chak fraz-la, kontèl, ou koumansé pa an J, épi ou fini menm fraz-la pa an J. Sa èksèpsionèl, bagay-la. Donk, ou pé jwé épi lang-lan otan ke ou lé, épi pèmèt moun enmen lang-lan. Paske man ka asiré'w, lè dé jenn manmay rivé fè an powèm épi prénon yo, yo ka kontan. É sa ka ba yo balan pou yo kontinié travay alantou lang-lan. Alò, misié Mitrail, nou ka di'w anpil mèsi pou pasaj-la ou fè anlè radio-a, pou tout lé enfòmasion ou ba nou anlè ki bèlè, ki pakou'w, ki lang nou. Nou ka rimèsié'w ankò, épi nou ka di sé manmay-la rété kouté radio-a. Nou ni dòt manmay toujou osi vayan, fanm èk nonm vayan, ki ka vini anlè radio-a, toujou ba lajénès an bèl repè anlè kisa yo fè, kisa yo ké fè, é ki manniè yo ka wè divini péyi-a.